أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المطهرين وعلى أتباعهم أجمعين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Azîz dostan, ewro qesê ma, mewzûyê ma seba Hezretî Elî est. Seba Hezretî Elî qesî kemê. Hezretî Elî, Îmam Elî eleyhîsselam, birayê mumînan, birayê musulmano, birayê kullî însana, însano. Yek örnek o, ju örnek o, ju numune o. Her çî de örnek o. Peyxamber ma Hezret Muhammed örnek o, dima Peyxamber Hezret Muhammed, Hezret Elî örnegê ma o. Hezret Elî hem Peyxamber ma Hezret Muhammed çi kerdo, o hên kerdo. Rayê dê de şîyo. Nu sebeb dê ma lazim o ki Îmam Elî ra nas bikimî ve rayê dê de şimî. Hezret Elî eleyhîsselam wextî ki doman bî, şî çêyê pêxember. Pêxember domanî de Hezret Elî ra guret çê xo ve terbîye kerd. Ê ra îlim musna, edeb û exlaq musna, çito heyet xo yönetmiş biko. Kullî çî ra bê Hezretî Elî eleyhîsselam muskna ve öğretmiş kerd. Hezret Elî kullî çî ra hez pêxember guret, ez dê öğrenmiş bî. Pêxemberê ezîm Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve alî vernîya pêxemberî xo, kulli ser de ju dolim şîn, ju asmî de şînî, koyê Hîra dî mendinî. Her ser nîya kerdinî. Ju asm şînî ko, koyê Hîra. Uze mendinî. Ez millet kenar şînî. O koy de îbadet kerdinî, dua kerdinî, bi Heq Teala razo nîyaz kerdinî. Nu ruza de Hezret Elî aleyhîsselam bi pêxember non berdinî, aw berdinî, çiyay werdenî berdinî. Tenê wext hem uza mandinî lê pêxember de, koy de ve ez nizdî, nizdî pêxember, îbadetî pêxember ra dîyînî. Ju rozê seher de Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve alî nu koy de, koyê Hîra de meşxulî îbadet bî. Tefekkür kerdinî, düşünmüş bînî. No esna de melekê îlahî, melekê Allahu Teala nazil bî, amê lê pêxember ve va ki, no ra dîmî to artıq pêxember a. Heq Teala to ra pêxember tayin kerd. Ve o wextî Hezret Elî eleyhîsselam hem xort bî, cewan bî, genç bî, çalışkan bî, feal bî, fedekar bî hem. Her waxt zê vernî anca bê pêxember ciyayî werdenî berdinî, aw berdinî, non berdinî. Ve o wextê Hazret Alî nîya vanî, vanî ki ez dîyanî ki ez koyê Hîra de bîyanî ki ebi pêxember bîyanî ez. Ve dîyanî ki Hazret Muhammed de alametayê pêxemberî esto. Ve ez kullî vucudê xo hîs kerdanî ki Hezret Muhammed pêxember o. Hezretî Alî aleyhîsselam evelin kesî esto ki bê pêxember îman kerd. Evelin musulman o. En vernîya kullî Hezret Alî îman kerdo ve Îslam ra qebul kerdo, pêxember ra qebul kerdo. Evelin musulman o. O wexte hem takriben yaklaşık olarak hani 10 ser bî. Ömrü xo 10 ser bî. Ve ama Hezret Alî 10 ser bî ama zaf baqil bî, zaf zekî bî, zaf yanî heqîqethayê vehî ra, Quran ra, pêxember ra, pêxemberî ra zaf rind îdrak kerdinî. Ve bêdûna şubhe, bî şubhe ve bêdûna ters, ba qetîyet îman, bê pêxember nemaz cemaat kerdinî. Ve sandê, sodur, kullî waxt ebi pêxember bî, wextî ki pêxember qanûnhayê Quran ra, emrê Heq Teala ra îcra kerdinî, Hezret Alî hem bê pêxember yardim kerdinî. Pêxember wextî ki hîrî ser şî pêxemberî ra, yanî pêxemberî Hezret Muhammed hîrincî sal de bî, ser de bî. Heq Teala va ki bê pêxember, va ki mordemê xo ra, akrabayê xo ra, îno ra dawet bikî bê çê xo, îno ra meymanî dawet bikî ve bê îno va ki, bivazî ki Îslam ra qebul kerê, to ra yardim kerê. Hezret Alî hem o wext genç bî, xort bî, ama zaf zekî bî, zaf baqil bî. Heqîqetê ha ra îdrak kerdinî, zaf çalışkan bî, xebetkar bî. Pêxember akrabayê xo ra, mordemê xo ra va ki Îslam ra qebul kerê, mi rê yardim kerê ni ray de. Ama hîç kes qebul nîkerd. Feqet Hezret Alî qebul kerd. Va ki ez to ra yardim ken, ez Îslam ra qebul ken, ez pêxemberî to ra qebul ken. O wext hem Hezret Alî 13, 14 salî bî, ser bî ömrêş. Ama ebî qatîyet dewet pêxember ra qebul kerd. Ve va ki ez to ra yardim ken. No hem alametê çi yo? Alametê besiretê Hezret Alî yo. Îlmî Hezret Alî yo. Îmanê Hezret Alî yo. Bi sebebê hemîn lîyaqat ve besiret ki Peyxamberê Îslam Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve alî, Hezret Alî ra va ki tu vezîr min a, tu xelîfeyê min a, tu muşavîr min a, tu vekîlê min a, hên va bê Hezret Elî. Ve kulî akraba hem uza bî. Kulî mordem pêxember hem uza bî. Kulî ra va ki nu vekîlê min o, nu xelîfeyê min o. Hezret Elî hem o wextê 13, 14 sal bî. O wext pêxember tayîn kerd ki Hezret Elî vekîlê min o, yanî dima mi o yöneticî şima o, o şima ra îdare keno, musulmanan ra îdare keno, Quran ra îcra keno. O wext ve dima o wext Hezret Elî resmen muşavirê, xelîfeyî, vezîrê pêxember bî. Ve ni ray de, ray Îslam de, ray îlahî de, hellê sorunê de, muşkîlat de bi pêxember yardim kerdinî. Pêxember ra muhafaza kerdinî. Ve no hem delîlê Îmam Alî yo, îmanê Îmam Alî yo. Ve Hezretî Ve Hezret Alî her wext, her zaman bê pêxember ni ray de yardim kerdinî. Ve zaf cayayê tehlîke de pêxember ra muhafaza kerdinî ve ê ra terk nêkerdinî. Fedekar bî. Hem seba pêxember, hem seba Heq Teala, hem seba Îslam. Ju wext putperestayê Mekke ju qarar guret. O qarar de, qarar no bî ki ma pêxember ra bikişmê, qetl bikimê. No xeber ra Heq Teala bê Hezretî Pêxember xeber da. Va ki to ra kişenê, plan kerdê, qarar guretê. Seba nê to sewdê, sandê ez Mekke xaric şî. Ez Mekke vejî. Çunkî to ra kişenê. Ve so Medîne. Ve duşmananê to no qarar de xeberdar meserê, seba nê ju pîya çê xo de tayîn bikî, uza vindero, cilê to de rakiro ve to vejî so Medîne. Heq Teala nu şekil va bê pêxember. Pêxember nu mewzu ra bê Hezret Elî aleyhîsselam va. Va kî Heq Teala nîya nîya va to, to cilê mi de, çê mi de bimanî, cilê mi de rakê, îno xeber xo mebêro, ez înca son, îta ra son, no şekil de mi ra nêkişenî. Ve Hezret Elî no qararê tehlîke ra qebul kerd. Ve şî çê pêxember ve şî cilê pêxember de kot ra. Yanî uzanmış bî. Ve yanî Hezret Elî kişten Hezret Elî ra qebul kerd. Hezret Elî belkî Hezret Elî ra kiştînî ebu qilinco, ebu kardo. Çunkî nizantirî ki o Elî yo. Îno zantî ki belkî pêxember uza ra ve ma îno ê ra kişenmê. Hezret Elî nêtersa. Nu tehlîke ra qebul kerd. Seba Îslam, seba Heq Teala, seba xeleşîyayê pêxember. Hezret Elî zaf cesur bî, qehreman bî. Wextê asrê xo de en qehreman o bî. Kullî herbo de, cengo de, savaşo de o qatılmış kullî savaşo bî. Ve seba galibiyetê Îslam ve xilaşayê kullî însano ez destê kafiro, zalimo şînî cengo, herbo. Ve ceng de, herb de ewelin cephe de bî, vernî de ebi dişmano ceng kerdinî, herb kerdinî. Hezret Elî aşiqê cihad bî, ceng bî ve zaf aşiqê hem şehîd bîyen bî. Hiç kesî nêtersinî, ez hiç kesî nêtersinî, ez hiç qudretî nêtersinî, nêtersibî. Meydan de, savaş de, vernî de Hezret Elî bî her waxt. Hiç waxt ez ceng, herb fîrar nêkerd. Ve her waxt Îslam ra, dîn ra muhafaza kerd. Kî nîya vat Hazret Elî. Hazret Elî va kî bi Heq Teala yemîn kenanî kî, sond wananî kî, ju ceng bêro, ju ceng biyo, ju herb biro, kulî Ereb ebi mi duşmenî bikirî, kulî Ereb, Erebo ebi mi herb bikirî, ez nitersen. Ez fîrar nîken. Ju pîya herb ken, ama fîrar nîken. Kulî Erebo top bêra, anca ebi mi ceng bikirî, herb bikirî, savaş bikirî, anca ez nitersen ve fîrar nîken. Ve dewamê qeseyê xo de nîya vano. Vano kî ez nêwazan kî cilê xo de bimirî. Mesela, nêweş bikirî, bimirî. Îna nêwazan ez. Ez wazan kî seba Heq, seba peyxamber, seba dînî Îslam, seba xelasîyayê însano, musulmano, xidmetî însano şehîd bî, bimirî, nu daha mi rê sevimlî yo. Daha hes ken kî nu şekil de ez bimirî. Hezar ta qilinc bê mi bidi piro, nu ra daha hes ken. Cilê xo de nêwazan kî hîn bimirî. Yanî aşiqê şehîd bîyen bî, şehîd bîyen ra zaf hes kerdinî seba Heq. Herbê Uhud de, Uhud savaşî de tenê muhafizanê Quran, tenê musulman rind şehîd bî. Tenê xo hem yaralanmış bî. Tenê askerê peyxamber hem peyxamber ra ju pîya terk kerd. Tenê asker hem fîrar kerd. Ama Hazret Elî fîrar nêkerd. Peyxamber ra hifz kerd, muhafaza kerd. Kî meydan, meydanê şimşer bî, tîr bî, oq eştinî, ebi qilinco zaf, yanî cengî germ bî. No esna de peyxamber ra Hazret Elî terk nêkerd. Tenê xo fîrar kerd, eskero tenê xo fîrar kerd, tenê xo merd, yanî şehîd bî, tenê xo yaralanmış bî. Hezret Elî etrafê peyxamber de ceng kerdinî, herb kerdinî ve ebe harmanê quwetlî xo qiliç sallamiş kerdinî. Uza ra, uza ra, uza ra. Ve no esna de Melekê Heq Teala amê, ez asman nîda kerd ki, "La feta illa Alî ve la seyfe illa Zulfikar." Melekê Heq va, va ki, "Zê Elî yiğit çin o, qehreman çin o. Ve zê Zulfikar qılınç çin o, şimşer çin o." Ju piya bi ki ez kafiran bî, ama zaf cesur bî, qehreman bî. Lazê Abdûwed, Emrû. Emrû zaf cesur bî, kafir bî. Hîn quwetlî bî ki tersê xo çinî bî. Ju piya qarşîyê hezar piyayî ki cor ostero û bînege û, ebi dino ceng kerdinî tenya. Ve cengê Ehzab de ki Hezretî Elî aleyhîsselam o waxt 20 serrî bî teqrîben, ebi nî piya, nu piyayê ki zê fîl bî. Ebi tenayî Hezret Elî nu kafirê qehreman ra kişt, helak kerd. Ve Hezret Elî aleyhîsselam zaf piyayê kafiro, muşriko ra kişt tenya. Zafînî ra Hezret Elî kişt. Kafiro ra, butperesto ra. Hezret Elî aleyhîsselam zamanê xo de abîdterin merdum, însano bî. Zaf abîd bî, îbadet kerdinî. Nemaz ve îbadetî Hezret Elî ez kulî pîya daha zaf bî. Sandê şew de, nîmeyê şew de Hezret Elî ju miqdarê sandê sew de Hezret Elî ez cilo xo waştêne ra, ez hewnê xo waştêne ra, nemaz sew ra wendinî, dua kerdinî. Tarîkî de, tarîkî sew de, ebi Heq Teala raz û nîyaz kerdinî. Ve seba Heq Teala berbênî, nale kerdinî. Hezret Elî aleyhîsselam 10 serrî bî ki bi pêxember îman kerd, musulman bî. Ve o wextî 10 serrî başlamışî namaz kerd. Ve mîhrabê mescid de, îbadet de, wextê seher de Hezretî namaz de bî şehîd. Hezretî Elî aleyhîsselam ez zamanê domanî xo ta merdanê xo, şehîd bîyanê xo, ta şehîd bîyanê pêxember, her waxt lê pêxember de bî. Pêxember ez ca nêverdinî, dima pêxember şîyînî, lê pêxember de bî her waxt. Hem sefer de, hem hazir de, hem şîyîn mesela yolculuk de, kulî waxt ebi pêxember bî. Ve ez pêxember îlim guretinî, îlmî îlahî guretinî, îlmî Heq Teala guretinî, musenî. Ve Hezret Elî zamanê xo de alimterin kesî bî. Kesî zê Hezret Elî îlim nizantinî. En bilgili, en alim Hazreti Ali bî. Ve bi îznî Heq Teala, bi yardim Heq Teala, kulî îlimo ra zanitinî. Xeber xo bî. Ve însana hem ez Hazret Ali îstîfade kerdinî, ez îlmî dî guretinî, musninî. Ve Hazret Ali zaf hakemî rind bî, xub bî. Ve bazı mesela tartışma bî, ya mesela ju mehkeme bî, her kes şaşırmış kerdinî ki Hazret Ali çito hakemîn keno. Ve Hazret Ali hezaro hedîs ca verdo. Qesî Hazret Ali zaf bi wextî ma reso. Ve qesî Hazret Ali, xutbehay Hazret Ali, vasiyet Hazret Ali, tefsir Hazret Ali, edeb ve maneviyet Hazret Ali bi ma reso. Ve kitabı Nehcul Belaga de nira top kerdi ki qesî Hazret Ali ra top kerdi. Kitabı Nehcul Belaga. İnşallah nu kitab ra biwanmi ki Hazret Ali ra nas bikmi ki çi ilim de esto Hazret Ali de. Hazret Ali çi kesi bî? Hazret Ali çito yaşamış bî? Nehcul Belaga, kitab Nehcul Belaga ra biwanmî. Çünkü uza qesî Hazret Ali esto. Vateyê Hazret Ali esto. Peyxamber ma seba Hazret Ali va ki ez şehrê îlmanî ve Elî çeber îlm o. Kam ki îlim vazeno bêro çeber ki bê mi bireso, îlm mi ra biziro. Ez çeber tu îlmê peyxamber ra cêna. Ez çeber tu serê ki lazim o, mecbur a ki ez çeber varidê daxilê îlmê peyxamber bişî. Nu sebeb de Hezret Elî îlmo ra zanitinî de bi îznê Heq, bi yardimê peyxamber ve lîyaqatî manevî xo zaf bî. Nu sebeb de peyxamber ê ra bê rehberî musulmano, velayetî musulmano tayin kerd ve bê însano xeber da. Yanî seba peyxamber nîya va. Kam ki vîlayetî mi ra qebul kero, yanî ez yöneticî şima, yanî ez yöneticî musulmananî, ez rehberê musulmananî, ez reîsî musulmananî, ez reîsî dewletanî, dewlet Îslam. Kam ki nu ra qebul keno, Elî ra hem qebul bikiro. Elî hem reîsî şima wo, Elî hem yöneticî şima wo, Elî hem xelîfeyê şima wo, Elî hem velîyê şima wo, rehberê şima wo, reîsê dewletê şima wo. Peyxamber nîya va, va ki yöneticiliği mi ra qebul kenî, yöneticiliği Elî ra hem qebul kerî. Peyxamber va nu ra. Elî velî yo. Elî bin Ebî Talîb zaf xebetkar bî, zaf kar kerdinî, feal bî, zehmet ontinî. Ebi destana xo xurmalix viraştinî, baxo, baxçao viraştinî, quyayê xorê kenitinî, quyayê axê, ax vetinî quyora ra. Zaf rind kar kerdinî ve ciddî bî karê xo de. Her waxt, her zaman kar kerdinî ve zehmet ontinî. Ama seba zengin bîyayê nîbînî. Seba zengînî nîya nîkerdinî, seba top kerdene mal û pero nîbî, servet nîbî. Seba mesrefayê aîleyê xo ve seba rizayê Heq Teala, seba yardim kerdenê însan û musulman û nîya kerdinî, seba zengîn bîyan nîbînî. Her çî ki destê xo de bî, seba rayê Heq de harcamiş kerdinî, seba yardim kerdenî bi însanî, însan û Heq, mexluqat Heq Teala mesref kerdinî. Hezret Alî nonê werdenîyayî lezîz ve rengereng hes nêkerdinî. Yanî nonê werdenîyayî lezîz ve rengereng nêwerdinî. Dûr bîyînî. Kincê xo, werdenê xo, werdenê de zê feqîro bî. Zê feqîr yaşamiş bîyînî. Ebe zorluk, ebe muşkilat, ebe zorluk îdare kerdinî. Ve perê xo ra her çikî qazanmiş kerdinî, seba xo ve çê xo xerc kerdinî, seba yoxsilo, feqîro bêdîno dayînî, yardim kerdinî, bi yetîmo yardim kerdinî, bi cênikay ki merdê xo çin o, dolê nî cinîyo ra yardim kerdinî. Ve Hezret Alî hiç wext bi mal û zengînî û qudret û hukûmet û meqam û mewkî û nî ra hes nêkerdinî ve hes nêkerdinî, yanî qebul kerdinî, wextî ki layiq bî, lazim bî, qebul kerdinî ama gönlê xo kaptırmış nêkerdinî. Tapmışê meqam nêkerdinî, tapmışê qudret nêkerdinî, tapmışê mewkî, meqam nêkerdinî, tapmışê zengînî nêkerdinî. Her çikî waşt, seba Heq Teala waştinî ve bi mexluqat Heq Teala waştinî ki bi însano, bê musulmano, bê mexluqatê Heq Teala yardim bikiro, xizmet bikiro. Waşten Alî nu şekilde bî. Alî bin Ebî Talib, lazê Ebî Talib ki Alî yo, Hezret Alî yo, zaf axlaqlî bî, zaf merhametlî, şefqatlî bî. Gülümsemiş bî, tebessüm kerdinî, rûyê xo xendan bî, yanî huyînî, rûyê xo huyînî, güler yüzlü bî yanî. Kes ra alay nêkerdinî, ebi kes alay nêkerdinî, mesxera nêkerdinî. Ez fekî xo çîzhay ki xirab o, lafayê xirab, kötü laf yanî fekî di ra nêvejinî, xeber nêdenî. Hezret Elî zaf mutewazî ve alçak gönüllü bî, bi însano rind ve xoş davranmış bînî. Ama no aynı şekilde hem Hezret Elî zaf heybetlî bî, zaf azametlî bî. Ebi zalimo, zalimo ra hes nêkerdinî, bi zalimo xeşin davranmış bînî, qaba davranmış bînî, bi zalimo sert bînî. Ama bi mazlumo, mağduro, kesan ki haksızlık vînetî, ebi dîno acıymış bînî, ebi dîno şefqatlî bî, yardım kerdinî. Gunahkara ra, mucrimîn ra, suçluya ra eger îmkana af bî, af kerdinî, ceza nêdanî, nêdîbî. Eger îmkan bî, af kerdinî ve ceza nêdinî bi suçluya, gunahkara, nira tercîh kerdinî ki af bikiro, eger îmkan bî. Tenê însana ra hem kişt, tenê însana ra hem qisas kerd, yanî ceza da. Nû lazim bî ki Hezret Elî nîya kerd. Çunkî eger ceza medirî, lazim bî mekşirî, emnîyetê Îslam, toplum însan, Îslam nêbeno. Cemîyet de, toplum de emnîyet nêbeno, güvensizlik beno. Her kes her kes de bikişiro, her kes ra zulm kiro nêbeno hin. Hezret Elî wextî ki tenê pîya o, mucrimo, suçluyo, bi ceza dayînî yan, mesela eger îdam bî, îdam kerdinî. No seba emnîyetê, güvenlixê toplum bî ve seba rizayê Heq nîya kerdinî. Ebi nefsê xwu hereket nîkerdin Hezret Elî. Hezret Elî yek însanê numune ve örnek bî. Zaf dîndar bî, muminî kamil bî û însanî kamil bî. Kulê kemalat varlixê Îmam Elî de cem bî, toplanmış bî. No însanê kamil ki Hezret Elî yo, seba ma musulmano örnek nîyo, numune nîyo. Kulî însano ke aqilê xo esto, aydinê, ruşenê ve xeberdar ê, seba dîno hem örnek o. Dîno ra hem numune ve örnek o. Ma hayat de çito örnek bizmî? Hezret Elî ra örnek bizmî. Kemal de kam ra örnek bizmî? Hezret Elî ra örnek bizmî înşallah. Hezret Peyxamber sallallahu aleyhi ve alih nîya vano: Qale Resulullah sallallahu aleyhi ve alih: Ene medinetul ilm ve Aliyyun babuha. Femen aradel ilm felye'tihi min babih. Nu hedîs ez pêxember o ve kitabê Mecmuel Revayît de cildê noy de amo, nîya vano pêxember. Vano ki ez şehrê îlm estanî ve Elî çeberê no îlm o. Çeber no şehrê îlm o. No sebeb de kam ki talibê îlm o, îlm wazeno, ez çeber bîya bêro îta, varidê şehr bişîyo, daxilê şehr bişîyo. Înşallah Allahu Teala Heq ma ra yardim bikiro ki Hezret Elî ra, Hezret Pêxember ra, des di îmamo ra örnek bizmî, îno ra, ray dîno da şimî înşallah ve bu şekilde rizayê Heq qazanmış bîmî, mexluqatê Heq Teala xidmet bikmî. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اختم لنا بالخير والسعادة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين.